Ai kơ ñu hă. Mẹ nó, vùng nặng ác đây. À, mắm tôm mà nè. Mắm tôm. Ơi, coba kâo. Mắm tôm. Abi, áo đó nè, dak bê đó nè, bê. Nè, ya mih ñu. Ñu mrah biă. Ñu mrah ƀơ̆ng rah krok, krok, krok. Nanŭ ni. Kơčem nanŭ dih ƀơ̆ng. Nè, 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 nè. Nanŭ dih ƀơ̆ng dua nè. Tengah anai ñu dah ƀơ̆ng, ñu biar aja. Tengah anai. Băt ñu ră gah. Băt ñu ră gah. Băt ñu. Ơ, bĕ, bĕ. Ung anai ƀơ̆ng tang lă. Ơ, ƀơ̆ng tang thil. Čăp nao 100 prăk nao hă, yŏng tê hă. Lĕ năng hă. Lu, lu kret mơ̆. Ơi, ƀơ̆ng hă, ƀơ̆ng lu lu bĕ. Čăp 100 hă nao nao. Lĕ thua brek lĕ prăk năng, lĕ thak ngăn mă tao. Ơ, mă ngăn, ngăn, ngăn. Yet leh ta ha. Yet leh. Mi sang rui tang gleh deh ko. Mak ngan, rui ra ki gleh, gleh ta rui. Mak ngan. Juta mak ngan, oi, mam, mam, mam. Nah, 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 nah. Ƀôh. Hăng lĕ ƀôh. Tŏh hă? Ngă ñu. Ngă tui nă, ngă brơi tŭ brơi hăng. Ngă ta biă. Ơ, kơdŭm čem ngă. Ôh lă. Ñu mrah mơ̆. Hă, kơ kol nă. Lĕ meh hăp pit meh ut meh, mơ̆k tăk nă, nă. Ruă rơ̆k pơčah hă, jơmin bơ̆t nŭn. Ka phi nŭn.